Azul d mṛeḥba yes-wen ar inɣmisen n yiḍ-ad zi tlfaza tamaziɣt. Am ku yiḍ ad nsfal s izwilen. Ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis, Ṛebbi ad t-inṣer, ibda g lǧamaɛa n Cellalat xef lli sebdan sin n isenfaren n tzedduɣt i lfayt n midden izedɣen y uqezdir. Tizemmar ittuyyan zi tnila n ifellaḥen afad ad ssilin zi wati n lɣellet n limun, ad tili y uswir ad teffeɣ laswaq n berra. Yat tinawt n tɣemsa ttuyya g Rrbaṭ lemsibt tawalat tis tesɛa zi unmugger n lmesraḥ aɛrab ɣa ittuyyin ger 10 d 16 seg wayur ddaɣ ɣef nella. Mṛeḥba yes-wen tikkelt yaḍnin. Ad nsfal inɣmisen n yiḍ-ad zi lǧamaɛa n Cellalat g Lmuḥemmadiya. G yuca ṣaḥib lǧalala agellid Muḥemmed wis sḍis, Ṛebbi ad t-inṣer, lli sebdan sin n isenfaren n tzedduɣt ihemman aɛawd n usezdeɣ n wattayen n 2274 n ixxamen izedɣen y uqezdir y udwar n Lbrahma. Lemsibt g yuca lǧalala-nnes ccawahid zi kan stfaden yad 16 n uxxam zi usenfar n Lmerwa d Zzaytun. Zeyneb Lajbari d uyar isisfiwen. Di lǧamaɛa lqarawiya Cellalat iḍfarn i ɛamalat Lmuḥemmadiya, yuca ass-a ṣaḥib lǧalala ajǧid Muḥemmed wis sḍis abeddu n tnin isenfaren n tzeddiɣt i ɣa stafden zzaysen ktar zi 2274 n rwacun, zeg yinni tuɣa zedɣen g tudrin n uqesdar g ttcar Lbrahma 1 d 2. Ustam ldayeq yuca ṣaḥib lǧalala ajǧid Muḥemmed wis sḍis ccahadat n listifada zeg isenfaren-a ɣer fayda n 16 n lmustafid zeg isenfaren n Lmerwa d Zzaytun. Yerzu zzaysen ṣaḥib lǧalala ajǧid Muḥemmed wis sḍis ma ad iɛawen imezdaɣ i wɣa yeǧǧa tizemmar, d ktar yinni izedɣen deg tudrin n uqesdar ḥenǧa ma ad ddan deg ijjen ḍḍuruf iṣebḥen. Qa asenfar n Lmerwa itbedd xas tarbiḥt n Lɛumran, u ggint x rmisaḥa ittakkwaḍen ɣer 24 hektar, ntaf days wɛdar n 808 n lbuqaɛ larḍiya, zzaysent 767 buqɛa arḍiya ad stafden zzaysent yinni tuɣa ǧǧan deg tudrin n uqesdar. U mamec antaf deg usenfar-a tamezgida, iɛdadiya u ammas asusyu tarbawi, ammas n lbulis d aṭas n tejhizat nniḍen. Asenfar wis tnayen Zzaytun itbedd xas ccarikat Idmaj Sakan, qa ggint x rmisaḥa ittakkwaḍen ɣer 10 hektarat. Qa ntaf days wɛdar n 370 n lbuqaɛ larḍiya ɣa stafden zzaysen yinni tuɣa zedɣen deg tudrin n uqesdar, d 25 buqɛa arḍiya lilmuwazana, d tlata n lbuqaɛ larḍiya ad twaggent daysent tejhizat lasasiya. Qa isenfaren-a itwaggen s tenɛacin ittakkwaḍen ɣer 222 milyun n dderhem. Tuɣa yuca ṣaḥib lǧalala ajǧid Muḥemmed wis sḍis abeddu n twuriwin-nsen deg 28 mars zi useggas n 2011. Qa ttadfen g yiyyar n usenfar n uqeṭṭu x tudrin n uqesdar g jjihat n Ddar Lbayḍa tameqqrant. Imcina d-iddan xef yiles n Ccerqi Ḍris, amawas ittuntadabn ɣer umawas n ugensu, i tseqsitin nna as ittusersen zi tnila n nnwab ass-a di lbarlaman xef wacal n tqbilt. Inna umawas mas ittucan urẓum n umrara rray anamur xef ccanada. Lḥiwar n umrara xef ɣa d ffɣent taciyya n tannayin ɣin ad ifukka tamukrist ad y imal. Imcina idda di wacal ad tili wit usegmi n imezdaɣ s umata w isteɣlil lumuṛ nɣedd awi lḥuquq. Lmilf-ad mi isul ismuttu ar dɣi uzref n useggas n 1919 izdin s lmelk n jmaɛt. تدبير أراضي الجموع. تفضل السيد المستشار المحترم. Anmutti ɣer tmdint n Berkan ittyassen zi tnila-nnes s lɣellet n limun. Ifellaḥen n temnaḍt la tggan tizemmar is ur ssalin s lɣellet-ad, afad ad tili y uswir ad tujed ad teffeɣ laswaq n berra s yan wati nɣed ljawda iḥlan. Mimuna Ṣawfi d uyar. Aṭas n ccabab n tarwa n Berkan i ixeddmen di tmura yeẓẓun si lčin. Aseggas-u tgeɛɛed lɣella-nnes si 8 di 100 x useggas iɛdun. Akter i 300 alef ṭun n lčin a ɣa yerwen ifellaḥen n temdint. مع المعاينة ديال الناس ديال Lmekteb ljihawi n listitmar n tfellaḥt nnan aqqa negga ijj lintaj icna, alami ifellaḥen ḍefren ttɛlimat n ljewda d asen immucen. الجودة حاليا. Awarni i ulqaḍ n lčin ssirident di 20 n tɛawniyat, mani ttixḍaren lɣella yecnan, ttggen-t di ṣṣnadeq bac ad temmenz ɣer leswaq n berra. لحد الآن تقريبا Nnisba n lintaj ɣer leswaq n berra teɛdu 36 alef ṭun. عندنا تقريبا واحد النسبة ديال 36 Ijj ljuda tameqqrant. مقابل واحد النسبة ديال 32. Tujar aseggas iɛdun si 12 di 100. مقارنة مع نفس Aseggas-u neɛḍel cwayt deg usufeɣ-nnes. هذه بدينا، يعني التاريخ ديال البداية ديال التصدير كانت متأخرة. S wami tebda lwizara n tfellaḥt tbedda x lɣella n lčin di Berkan, iqeɛɛed ccan n tfellaḥt d ifellaḥen. Timura ɛdunt 19000 n legṭari, mani ntaf mkul aseggas kter i 2 melyun n tsaɛatin n lxedmet. Inɣmisen n yids zi tmizar n umaḍal a nṭfer mi tuliq i turiqt n Sliman Ɛeṭṭu. G Surya, ɣulin iserdasn n lbacmarga ikurdin galin attayn 80 g lmya n tmdint n Kubani, ṭar timenzaɣ-nsn d iɣewwaɣ n tanbaḍt taslamit ituyassn s Daɛic, ṭar attayn kraḍ wayyurn nna g tga ufus-nsn xef tmdint ddaɣ, aynna g d-idda uya s titiwat n tmizar yaḍnin xf iserdasn d idɣarn n tanbaḍt taslamit mar ad tt-rrun. G Libirya, tnna tmsdust n tdusi tamaḍlant, mas yuli uṭṭun n imettin nna immutn s waṭṭan n Ebola lli g igula ar dɣi 8153 n umettin, g kraḍ tmizar tinna iṭṭas waṭṭan ddaɣ nna ineqqan, Sierra Leone d Ɣinya d Libirya, aynna g turgln tinmal, tuskcm tudert n imezdaɣ s waṭṭan ddaɣ. Sulnt tzdin tagutin n udfl d unẓar iggudin g kigan n tmizar n Urupa, aynna g iskucm udfl iggudin tudert n imezdaɣ g Turkya s umata g Istanbul, aynna g bbin ibrdan, turglnt tinmal, imcinna d-twi tagut ddaɣ taxatart itsnt lksayd g ibrdan. Ad naɣul s inɣmisen n tmazirt-nnx. Ituyag g tmnaṭ n Lherhura g tmdint n Tmara yaṭ mra i lfayt n icirran iwujiln izedɣen g taddart n icirran Lfarabi. Tasurrit isfrḥn icirran ad aciyyan, s umata lli tḥaḍr aciyyan n wudmawn n tẓuri. Itya lmsibt tamzirut ihan tannayin i iwujiln d Salwa Lmqeddem. Rfarḥa gin-t s rmunasabat n rɛid n rmurud, sfrḥan zzags iḥamucn n ibujirn iqqarn g iskwila n Lfarabi dagi Lharhura. هما دايرين لنا هاد الحفلة باش نفرحوا، وجايبين لنا شي ممثلين باش نفرحوا مزيان، تنشطوا فيها ويبقاو يديروا لينا الحفلة ويبقاو ينشطونا بزاف بزاف. وهاد الشيء أنا اللي داير ليا اليوم تنبغيه بزاف. Iḥamucn-nna rfarḥt-nsn caknt akisn waqad lfnnanin zi tmurt-nneɣ n jnasn, uɛyarn akisn. وحنا دائما راه الإشارة ديال هاد الأعمال. Lebda nḥaṭṭar g izemmar n rxir itemsarn, manaya d asbḥan dunnit, itxṣṣa ad itiri lebda. الدعم المعنوي. Rmurud g tmurt-nneɣ zi lebda itiri dags umyawaz g umas n waydud, imzdaɣ jar-asn ijji txaras g wnnani u issaɣa-yas fus. Tuyag g Rrbaṭ s umata g tmawast n tussna yat tinawt n yituc awahil nɣed lbarnamaj n twalat tis sebɛa n unmuggar aɛrab n lmesraḥ nɣed amezgun, ɣa ituyyin aseggas ad yir 10 d 16 yanayr. Anmuggar ituyyan ku aseggas ddaw n waddur n ṣaḥib ljalala agellid Muḥemmed Wis Sḍis. Sliman Ɛeṭṭu d uyar n isisfiwen. Tinawt ddaɣ taɣemsant tedda-d mar ad tessu i twalat tis sebɛa n unmuggar n umezgun aɛrab, tamelda nna g tsers tegrawt taɛrabt n umezgun s umyawaz d tmawast n tussna tirsal n unmuggar nna d-yewwin 16 n tmezgunt s tmelsa d twuri d ussufeɣ-nsent mar ad ssiwḍen deg-sent isegbar tibratin n umezgun. المسرح يؤدي رسالته أينما كان، في أي ظرف، يعكس واقع Amezgun da ittazn tabrat-ns dinna g akk illa, taẓuri nna issenɛaten issukf tudert izeddigen. Ayenna ɣas nna da ntaf g tmezgunin nna illan, deg-sent tiwuriwin nna isawaln xef tudert n imezdaɣ g tmizar akk. Bu umezgun ur da isenfal amur-ns, mec deg-s tella kan tinnumra. وطنيا أو قوميا، لذلك ستجد كل العروض تذهب في هذا الاتجاه. 16 n tmezgunt, tinna yennan ad issu anmuggar ddaɣ, nitenti d akk ixulfen g tmizar n waɛraben d iẓelmeḍ n Ifriqya, mar ad as-yili waddur i umezgun. اليوم نحن نأتي إلى المغرب بأفضل 16 عرض مسرحي عربي تمثل أقطار عديدة في الوطن العربي. Ass-a negr-d tasurift s Lmeɣrib s tmezgunin ddaɣ akk iɣudan g tmizar iggudin. Qad iẓer imannayen, yili diɣ umsawaḍ gr imezguten, mar ad ssun fell-as swingem, mar ad yeqqim yedder umezgun s tmitar-ns inmen. المغاربة يتبادلوا الأفكار، يضعوا استراتيجيات عمل من أجل أن يبقى هذا المسرح العربي قادرا على أن يعيش وأن يستمر وأن يتنفس بشكل صحي. Tafuyt n unmuggar n umezgun aɛrab tuli-d g tamazunt n Rrbaṭ g tawala ddaɣ, xef taɣzi n setta n wussan, qad afin inebyiwen n unmuggar ddaɣ taẓuri d twuriwin nna akk izdin d bab n tẓuriwin, amezgun. Aneqqan inɣmisen ad zi tnin Lwalidiya g tamdint ay teccar tafuyt d waman n lebḥer afad ad aɣ-tc yat twellaft iḥlan. Itajjan midden ɣur-s ddun zi ciyyan n temnaḍin. Lwalidiya yan zi temdinin n tmazirt ay illa lebḥer zday. Ityassen s wanaw n iselman-nnes, s umata buzruga nṣfata. Tamdint ur iyyin am tiyaḍ i tiḥli-ns am tyerst am unebdu. Akun najj a tṭfrm tiwellafin ad iɣudan. Ineɣmisen n yiḍ ad imci dagi ar urettum azissiyan mi qad tfermem imcɣil lḥala n yigna d Zeynab Lajbali, raɛi iɣudan agma iddiqimn i lbaramij n lqanat n tmaziɣt. Iḍ n welman d lehna, azul.